БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Ассаламу Ӏалайкум ва рохьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Салам-маршал ду шуга Хасавюртара, Авухмахкара, Аькхмахкара ди хьона, нохчий, гӀалгӀий, вай вежарий. Со Шаипов Ислам ва, Абузайра кӀант, нохчий тайпа аьккхий долаш, вайнаьха саг ва со, бусалба ва со, Дала мукъалахь. Иштта тахан лаьрхӀача дийнахь вай укх шера дувцаш да 79 шо вай дохийна, махкара даьхна бехке гунахь доцу сталинский режимо ди хьона. ТӀаккха тахан Раджаб бетта Дала даькъала дойла вай. Цхьаберш ди хьона Хайбахехь багош, Галанчожа ди хьона, озерчохь бавош, Къазина Ӏамчохь бавош, новкъахь ди хьона, дӀаведнарг, схьаведнарг ца буьйцуш бавош, мацалла ди хьона, поезд чу дӀадига вай ди хьона, цхьана дийнахь цхьана поезд чу таьттан ди хьона. Декъий де латта дохка а ца уьш, цул ди хьона лов кӀелахь а диш, дӀахаьчча ди хьона, даха де тӀе ца лоцуш ди хьона, людоеды бенош хьийзина зама баккхийчарна дагахь хигга ди хьона. Дала, АллахӀ, везан Дела, воккха Дела, массарна гечдойла, гӀазот Дала къобалдойла беллачарна, вай букъа вежаршна, йижаршна. Цу хенахь вай къастош дацар, вай цхьана дийна чохь, гӀалгӀий чуьра, аьккхий чуьра, нохчий чуьра цхьа вайнах, цхьа вагош хьаттар вай, хьаттарий. ДӀакхаьчча ди хьона, даха мацо, шело, дахам доцуш, дӀабохка этто боцуш. Цига, Дала мукъалахь, уггар кортдерг хӀун дара, и баккхий нах дуьйцу ди хьона Киргизехь, ИбрахӀим волу, Дала гечдойла цунна ди хьона, у метта Авухара Аькхмахкара вара ди хьона, Киргизехь дагба баккхийчарна ди хьона. И волчу гуллар оха, и бегге дийшина Ӏеламнах, олар оха цо дерг, дакъа долуш вара и. Вай доха ма дохалаш, Дала шен деза къам зивуш дан шуна, вай зив кхоьллина дан шуна, схьадалийна дан шуна, вай дин, иман, ислам чӀагӀделлачхьана, Дала мукъалахь, цхьа барт болуш, Кунта-Хьаьжий, Воккха-Хьаьжий тӀарикъаташ долуш, вай дайша баьхьна болу Адамера мотт, сий, цӀий ларийна, шапи мазапчохь долуш, цхьа барт болуш, чӀагӀделлачхьана ди хьона, Дала мукъалахь, Дала цӀа дерзорг дан вай хьона, цу меттехь хаза барт кхеллина цӀа дирзина. Вай таханлера дийнахь гуш даха хьуна вай, вай цӀа дирзина дац цхьаберш ди хьона. Пригородный район гӀалгӀашна схьаелла яц, тахана ди хьона, аьккхий мохк чохь ди хьона, Ауховский район охуш ди хьона. Хазар округ яра ди хьона, цара схьаяьккхина. Иза схьаелла яц, вай хьийзош. Вай лазам, бала цхьаъ бан. Тахана вай мостий, вай гуш даха вай, тахана хьийзош даха вай. Вай нохчий, гӀалгӀий, вай удахь болу вай нах питанаш туьйсуш, кхетуьйсуш. Вай дайша тӀаъ а ден цу чу гӀевна къамел дина дац. Вай дайша гулбелна, дечахь ден, зикар де, сагӀа до, сагӀа до, вай тӀедена ден хӀама, цхьана хан ехало вай нашхахь ден. Дика валуьш, ца луьш, къаста а къастош, дӀадахана, цхьа бусурба нах дан вай, нохчий, гӀалгӀий, Ӏам, хелден, Дала мукъалахь, тек вай Нухьий тӀаьхьа дан, Дала мукъалахь. ХӀинца и бей дӀаотто ден, хӀинца вай Рамзан тӀедиллина дай, и ей кечбан дӀаоттош бан, вай цхьа барт хила беза, вай тӀеденарг листа а деза, лава а деза, вай Дала мо, вай цхьа барт хеш, вайн Дала гӀо дийр ду шуна ден. Иштта таханлерчу дийнахь массаьрга а ден, со жима валахь а ден, иштта баккхий нах делахь, цхьа жима вистхалхьара аьлла ден, тӀедиллина дара суна ден. Аша бехк ма билла, может, цхьа хӀума аса нийса аьлла делахь, дацахь а ден, Дала мукъалахь, ас хӀинца дӀадерзорг дан, дукха вистхала а ден лац суна ден. Вай дайша олар, варалаш, ма къасталаш, цхьа нохчий, цхьа бусурба нах, цхьа вайнах дан шуна, вай дерриге гӀалгӀий, вайнах. Вай Дала мукъалахь цхьа барт хилча, дин, иман, ислам чӀагӀлиг дан шуна, Кавказ денлиг я шуна, вай йоккха истори я шуна, Нухьий, Адамера тӀен, дуьнен чу нахана дукха паргӀато ягги шуна, дӀабахана бан шуна ден, Дала мукъалахь, цхьа бусурма долуш, нохчий, гӀалгӀий, вайнах, нохчий аьлча а ма дац, цхьа бусурма даха вай, Дала мукъалахь, и Деланах дӀахьуьгу бан вай. ХӀинца дӀадерзочу хенахь, иштта наггахь ас цхьа ца ма дан гӀалат ваьлла бехк ма билла. Уггар коьрта дерг хӀун ду, вай милла хилча а, вай Делан лай долуш, бусурма долуш, ца хезаш гӀуллакх кхин дац шуна. Бусурма дин вай дайша Мекка-Медине а дахана, Делан Салам Мухьаммад пайхамар и дин тӀе а лаьцна, схьа а бена, и дин дӀакхехьа, и дин дӀахьош, бусурма нах даха вай, доккха хӀама дац, иза ларо деза. ХӀинца Дала мукъалахь, дуӀа деш, дӀадерзор даха вай. Дукха нах белла ба шун, дӀабаханчу хенахь дахьа леш, цӀа беш, шайн мохк-юрт схьа ца леш белларш. Вай уггар тӀаьхьа хилла цу тӀемашкахь, цу трагеди гӀалгӀай чохь болчарна массарна дуӀа дийр даха вай, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Везан Дела, воккха Дела, хастам бакъ Ӏа тхо бусурма динчу кхоллар, Хьан Дела, тхо тӀеяссана тӀера дуьхьа хьоьга, бала гучуяьккхина, хьан нуьран Мухьаммад пайхамар тӀера дуьхьа, Делан Салам, байтан, 124000 пайхамар, Делан Салам, Къуръан тӀера дуьхьа, везан Дела, раджаб беса бехк дуьхьа, везан Дела, воккха Дела. У дийнахь, 78 шо хьалха ара а баьхна, дӀабигна болу нохчий, гӀалгӀай вайнах, Галанчожахь, Хайбахахь, новкъахь белла, дахьа белла, Казахстанехь, Киргизехь дӀабоьхкина бисина цӀа бечу, шайн махка юха ца бен болу и беллачарна Дала гӀазот къобалдехьа сан везан Дела, воккха Дела. Везан Дела, воккха Дела, дуьйху тхо ахар заманчохь халза хьайга дехьа аьлла, тӀебоссий болу шайтӀий бал, цуьнгий бал айбевахь. Хьийзош болу дуьнен чохь бусурманан гӀо девахь. Хьийзош болу везан таханлерчу дийнахь. Тхан юкъа питана туьйсу нохчий, гӀалгӀай шайтӀа дӀа а дахе, везан Дела, нохчий, гӀалгӀай чо нийса а еве, тхан цхьа барт бевахь, везан Дела, воккха Дела. Казахстанехь, Киргизстанехь болу барт бевахь, Мекка-Медине а дахана Мухьаммад пайхамар хьаденна кархал дин, иман, ислам, шапи мазхьаб чӀагӀдехьа. Везан Дела, тхан барт хиллачул тӀаьхьа дуьнен чохь даьржина умматчу Махьди гуча ваккхий, Ӏийса пайхамар воссо Дела, тхан юкъара йовсар Мухьаммад умматчу дерзо. Бусурма динчохь дахар ду, а кханалера къемат дийнахь а марш хьийзош. Хьабибара со дукха ве пайхамар, Дела, со сурднева ши уммат ю, цу дерриг болу тобанчохь. Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, масса бусурма вежарийн Дала къинхетам гечдеве. Лива улхьа байракхе гулдеве, сират тӀел дийна Дала, ялсамани Фирдавс хьан тов, везан Дела, воккха Дела. И Дела некъ ларош дӀа ман кхадайш хьоьга дуьйш, а дех тхо даха хай, везан Дела, воккха Дела. Дала хьо, Дала, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Дала гӀазот къобал дойла вай дохийна дӀадахийтина Казахстан, Киргизстан болу вай вежаршна. Дала белла болу вай дайшна, наношна гечдойла. Вайна Дала гечдойла. Дала кхана къемат дийнахь ялсамане массо бусурма ваша, йиша. Дех тхо дакъ долу хьо ву, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم، بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. أستغفر الله، سبحان الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Дала аша бехк ма бе, гӀалатан Дала нисдойла вай. Иштта баккхийна Ӏамош, баккхий бер дӀабаьнна тхан, хӀинца вай даха даккхий. Дала мукъалахь, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, Мухьаммад умматчохь долуш, цхьа бусурма долуш, нохчий, гӀалгӀай, Дала мукъалахь, вай бахьана долуш дуьнен чу массо парт хьолийла. Дала, Ислам Шаипов, вайнах Дала къета бойла вай. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.